Ita nodi pungji na ase. Toh phale etu par hoi na jabole ase. Ita pungji. Wow. Hello everyone, circles of friends, moi khan aji picnic jabole ase. Toh sathi khan kot polai jaise, moi taikhan ja bisari na moi pungji bole ase. Hello. Wow. Moja nohoi. Hoi. Sabi, sathi khan para bi eman morom kuri na. Rasta toh moi toh thik najane de. Taikhan toh ati para jai na ase. Moi toh bi bisari, bisari na moi toh jai ase. Wow. Sabi de, etu age te kineka ase. Taikhan na jai ase. Taikhan toh etu toh, iphale toh najabi, iphale block kuri na ase. Moi toh, acha, iphale jabo. Chalo, rongkhong, oh, bapre, bapre. Ush, moi rongkhong te moi jai jabo. Oh. Oh. Upai nai. Sathi khan te moi signal di na sabo. Kena taikhan jawab dibo na nai na. Chalo. Na? Aya. Hunise na, huna na, aste na, tokore huna jai, moi ita jai na moi pungjibo. Ai, ai, ai. Moi la pasina ke sabi. Ai, ai, ai. Ai, ai. Hoi. Ai, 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 ai. Finally, finally. Etu utu side toh etu Konyak na, etu Konyak na, Shimpa khan la mati, aru iphale jaise le toh, etu moi khan la etu Phom na, eneka ase. Sathi pic kuri le ase. Aya. Aya, aya. Long, oh, lathi na, lathi jadi pilai na si. Ita nodi pungji na ase. Toh uphale etu par hoi na jabole ase. Hala mai tarik jo. Ami khan bi bisi khushi pa ase de, sathi ami khan ke bisari na ahi na, yate pongcha karne. Aji toh thik enjoy koribo. Apuni khan bi sai thakibi. Sai thakibi, enjoy koribo. Oh. Hei, sathi khan toh pura jadi ase. Wow. This is our, this new camp. Yo. Hey, hey. Hey. Etiya shikari jabole taikhan ready kuri ase. Camp sabole toh moi jhuni bachise, taikhan shikari para aha time te thik ready kuri na bhat sat pakai na rukhi thakibo. Etu tera pata na. Wow, bishi taste thakibo de etu toh. Acha. Iman dur para aru kosor kuri lobo. Ai, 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 ai. Naklai pam me suiga, naklai pam me suiga, suiga. Suiga. Was, was, was. Suiga, tangan ni siapa? Jong ma ka ba ne jang ka ba go mang rong mang tong ya. Sini ba ka ta ni. Good morning, everyone. Ya, pak. Ya, boss, ya. Tinggal memang konten. Nabak. Wow! Wow, 1000 ka ugi. Kitna taste hai. Etiya moi khan khorai jabole ase. Thik pura kosor kuri na khorai jabo. This is Anyam E, the longest E. What a serious silence. This water is very normal. No shaking. From upor to this much, from upor to niche tak. 2 kilometer, more than 2 kilometer. Nobody swimming. This is cameraman. Nice pakor. This is Phom and this is Konyak. This is the boundary line. This is Hangalak. What is this? Etiya sob ready kurise, khurai jabo. Tang, tang, tang. Aao, aao, aao. Yung bang yung. Yung bang, yung.